Sain Isoko, sain Isoko mano wadoo, still on the matter of coming home. Yes, still on that issue of Isoko people coming home. When we say make we come home or make we dey come home, I no mean say make you pack from your Ukane, come village, come stay. I no talk like that. At least where you for go Ukane so, another people go there go Ukane. And your place wey you comot from go another place go Ukane so, other people still come your place come Ukane. Then a rẹ sai ru oware jọ evaọ obọ ẹwho, either eha oro, hayo owori, hayo eha ẹwho, hayo eha nọ akpọ soso ọ rẹ ru fo no. Ọmọ ẹwho ọ rẹ kpo te obọ uwou. O, a be sai ru tiọna evaọ obọ ẹwho mai. Hayo orua mẹ bi ru oware tiọna, unuwou mẹ bi ru oware tiọna, hayo ahwo ẹwho mẹ bi ru oware tiọna, or ma te zae ru ọza tiọna, hayo ezi eha ma rọ na, whọ rẹ fo kẹle ohwo, whọ jẹ weze te obọ uwou. That is what I am saying. Evaọ ekwo oma eware tiena, whọ rẹ jẹ weze te obọ uwou. Whọ jẹ weze te obọ, je lele ae sasa omoma, lo omoma ghere, whọ rẹ jẹ ru emejọ, whọ rẹ zi kpobọ Ukane ra. Iroro, ma rọ ahwo Igbo rọ ru oriruo, oriruo, I mean to say, which is example. The thing I mean be say make I use Igbo people take make example give us. Igbo people, dem like that thing, dem dey do am well well. No matter where dem dey, that festival time, maybe Christmas time or maybe dem dey do festival for their community or something, dem dey go home. O. Dem no care how their business be, dem dey lock up o. That celebration so, dem dey go home go celebrate am. E good na. E no make sense? E make sense. Oyena whọ rẹ ruẹ nọ whọ te kpo, whọ rẹ ruẹ nọ ahwo jọ buobu nọ whọ riẹ hẹ, whọ vẹ ze ruẹ rai, whọ vẹ te riẹ ae, wha vẹ te ruẹ omoma rai, ejọ nọ wha ruẹ omoma rai kri no. Wha vẹ ze ruẹ omoma rai, wha vẹ ze gbalọ. Ohwo jọ wha be ta ẹme kpahe eda. A ja te kpozi, ere eda a be te wa ane lua, ori yọ a be te wa ane lua nọ a riwo oma. E rẹ lele owhẹ vrẹ hẹ. Etẹe na yọ ojọ rọ. Kọ whẹ nọ whọ riẹ nọ ẹwho nọ whọ no ze, hayo orua nọ whọ no ze, a rẹ gaga, whẹ omara kọ whọ rẹ da oma kpekere, whọ vẹ ga re. Ogbare yọ yele ha na. Ogbare yọ yele he. Ebare yọ iroro na. Whọ riẹ nọ orua ra rẹ gaga, hayo ẹwho ra rẹ gaga. Omara whọ rẹ ta oma, whọ rẹ gata re. Whọ gbẹ ra fo obe rọ gata, whọ rẹ ta oma, whọ ra fo obọ ne gata ya. So fa no uzuazọ ra, uruemu jọ. To dẹdẹ, aruoriwo Ọghẹnẹ ọvo ma be rọ zọ. Ibiaro ivẹ ma wo, ma wo ibiaro 20, eni wo ibiaro 10. Awo. Eni wo ibiaro ivẹ. Awo. Erọnikọ ẹgba ugbo obọ. Aruoriwo Ọghẹnẹ, oye ma be rọ zọ. Eria kpobi nọ whọ rọ, Ọghẹnẹ gbe wo aruoriwo kẹ owhẹ hẹ, uzuazọ ra sai te nẹnẹ. Whọ sai te epanọ whọ rọ na. Ọrọ nọ kiki kiki epanọ whọ be rọ kpobọ ẹwho ra dẹ, hayo whọ be kpo orua ra dẹ. Whọ be weze te obọ ẹwho ha. Whọ be te obọ ẹwho ha. Whọ be lele ae ru ha. Oye ọ tha obọ nọ uzuazọ ra jọ te nẹnẹ. Oye ọ tha obọ nọ whọ je wo efe hayo eware, ekwakwa akpọ nọ whọ wo na ha. Rekọ aruoriwo Ọghẹnẹ, oye o soriẹ. Ma jẹ rria fuọ oriẹ. Kọ whọ roro nọ ugbo nọ whọ rọ na, orieda ọ tẹ gwọlọ kpe owhẹ. Kọ ugbo nọ whọ rọ na o te whae, kọ whọ roro nọ ugbo nọ whọ rọ na o thabọ no. Egbe nọ orieda na ọ sae nya te jọ kpe owhẹ. Oh yeah. Well, everybody with a reason sha. Uje ni re, ma je je rie evaọ ofa. Ma je ra fo ọfa je ro rie. Ẹvẹ whẹ rẹ ukane. Whẹ be rọ sasasa obe. Rovie company sasasa obe. Keme obe okọ ro rọ, obe whẹ be jọ ruẹ re ewoma. Kọ, whẹ sae roro te, whẹ tẹ kpozi obọ ẹwho, maybe somehow, some way, oware jọ sae je wo owhẹ kpozi ẹdẹ jọ. Otiẹse jọ, oware jọ o rẹ si owhẹ bọ ẹwho kpozi, ẹsẹ whẹ rẹ kpozi rọ kẹ oware jọ, hayo uwhu rẹ wo owhẹ kpozi. Idi ẹme na didi, e rẹ ghẹ jọ ẹdẹ na riẹ. Ki tẹrọ nọ, nọ tẹrọ nọ whẹ tẹ kpozi, diẹse whẹ rẹ kpo vwẹ riẹ. Nọ whẹ bu uwou vuọvo obonẹ ha, hayo whẹ koko me oria jọ họ nọ, inọ regede is a verb, inọ ni mẹ kpozi te obọ ẹwho, mẹ ruẹ oria fi uzou mẹ họ ha na, nọ whẹ tẹ kpozi, diẹse whẹ rẹ kpo vwẹ riẹ o. Whẹ tẹ kpozi, whẹ me ze gwọlọ họtẹle nọ whẹ te kiẹzẹ. Họtẹle yo wo ra. A rẹ kpahe họtẹle eme riẹ, irekọ, irekọ rẹ evaọ etẹ na. Na bi rie, ine madade akọ ma zakẹ ra. Zeria etọrọ rẹ. Whẹ vion, whẹ na kọra madade. Fo whẹ sae mrẹ jẹ, ẹme ma zara, ezọ rẹ duadu. Those of una who no hear wetin I talk, na Erowa I speak, I be Erowa person. If you don't understand, forget about it. I must not teach you everything. That is why we are the senior of Isoko. We have our different language we speak. If we don't want you to understand, we switch. Hello? That story for another day. Now, irefo whẹ te, but look at nọ whẹ rẹ bu umu fihọ obọ ẹwho ra nọ whẹ be bu obe nọ te make ro nọ ka yo oro. Anọ whẹ te ba nu uwou no ya ni so uwou Iwititia. Oye uwou Deborah. Oye uwou Umukoro. Oye uwou Johnny. Oye uwou Omekudo. Oye uwou something. Whẹ je kpozi, ikpe re te na ni cho, are wo, anọ re wo. As though whẹ je bu uwou na re istreet na, whẹ rẹ je ta ya, whẹ rẹ ru, whẹ fi street ya, whẹ rẹ ru oghẹrẹ jọ. Titi re wo oghẹrẹ kẹ eware nọ whẹ rẹ ru evaọ uwou ra. Na ye evaọ lua ra. Nọ ohwo oyoma o te se odẹ ra evaọ egbe. Ahwo oyoma yena ọvo no. Ejọ rẹ jọ udevie ra nọ a rẹ ru ẹme jọ a rẹ hwẹ kẹ owhẹ. A rẹ mo ka ta. Waro we. Ohwo yena jọ uzuazọ ye street meet na. Unyara mi na. If no be that person, you know how that street be dey before? No light for that place before. That street, dey no tar am before. Ah, that corner of my house be dey. No be small snake be dey gather house o. No be small dirty be dey that place o. Na God, na that person na him build house for that, but na that person do when we take get water o. Na that person na him do when we take get light o. Na that person na him do when that street take good o. Na that person do when that place come take neat o. Na that person you wan come carry matter come here say you wan do am wetin? You know where you dey create. Before you see, quarrel don come. Evu utu udevie rae na, nọ a be jọ gbe eware uwhu ra na, nọ a be jọ gbe eware iyoma ra na. Ọghẹnẹ me ze re vo fi udevie rai. Eyi sike na rẹ kpe owhẹ na, eyi sike nọ da ze igbe. Eva ro ri whẹ, Ọghẹnẹ ne bo nọ da ze igbe na. E rẹ te fi kparobọ, whẹ rẹ wo umuzọ. Ri ẹme na didi ni ọvo. Kọ oware kpobi nọ whẹ bi ru evaọ akpọ na. Obaro ye ma ero. Obaro ye ma ero. Ewoma o riẹ. Erere o riẹ. Tọ rẹ jẹ yoma, tọ rẹ jẹ woma, oware kpobi nọ whe ru, erere riẹ, o riẹ. Mai ahwo Isoko, ma tẹ ta nọ ma kpozi, e rẹ ruẹ ẹme ọvuọvo nọ o thọ. Emọ Isoko sa-sa-sa e be bọ iwou ilogbo, rovie company, eware buobu fihọ ẹwho efa. Rekọ obọ ẹwho mai obonẹ na, ma re ru, ma rẹ jẹ ku obọ kugbe amọfa dede ru ẹwho riẹ woma. Yọ mẹ rọ ta riẹ, ta riẹ. Yọ ma bi gu unu nọ isu mai i ru nọ ẹwho mai jẹ yoma. Kọ otu obọ, mẹ avọ owhẹ na, re zo nọ, ẹvẹ, ono ma so ze o? Ahwo jọ a rrọ evaọ Isoko na, a bi wo fihọ Isoko na rọ nọ a karo obọ nọ a ria, ekọ odẹ na a wo fihọ ete. Oyena yọ ojọ. O gbẹ woma ghele. Kọ ba kẹ orọnọ whẹ nọ whẹ sae bọ, orọnikọ dikihẹ nọ ohwo kpobi mu ẹsae bọ uwou. Ẹhẹ, ohwo kpobi te nọ o wo. Mia nọ agbara mu, oware nọ agbara mu oye o re lo. Eke evaọ odẹ mẹ, a be riẹ ta. Ma be bọ e nọ ikpẹrọ, ikpẹrọ, ikpẹrọ. Development e rrọ, enẹ e rrọ, enẹ e rrọ Isoko. Kọ otu obọ nọ o re ru ei, o bi nọ mẹ avọ owhẹ na, ma re ru ei. Ma tẹ rọ uzou te uzou. Eme o tubẹ be wha oware nana ze, ma kiẹ otọ riẹ, ma gwọlọ otọ riẹ. Ẹvẹ ma re ru ei nọ o jẹ woma o, enẹ ma re ru ei, enẹ ma re ru ei. Okay, omọvo ọ sai ru ei hi, mẹ ta nọ o jẹ nọ, mẹ be rehọ enẹ ze, ahwo jọ, wha rehọ enẹ ze, okiokọ wha rehọ enẹ ze, ma ru oware utiọna na, bi nọ o woma. Uyẹrẹ mai na, ẹvẹ uyẹrẹ mai na o jẹ rrọ enẹ dede, why our street dey like this sef? Wetin be the problem? Or what do we do? No water for the street. Ah ah, why no water na? So how we go do make water for fit dey? Our leaders, our fathers, the women, the men, how far, how we go do make water fit dey the street, or make light fit dey the street, or make dem fit tile the street? What do we do? You say na government o. No be everything be government na. Community, you need to do some. Family, you need to do some. Street, you need to do some. I dey tell you, wha jẹ rọ uzou te uzou. Okay, ma re ru enẹ, ma ru enẹ, ma te ru enẹ. Okay, ma blazo, o ma ru enẹ, o mẹ be rọ utiọna na ze, o, wha ahwo jọ, wha rọ utiọna ze. Wha te riẹ hẹ, wha ru ei kugbe, wha ru ei no. E ta nọ a re ru ei no, o re lo, o re woma fihọ oma mai, yọ oyena o ru emejọ, ni te. Is that not development? Eme ma tubẹ be ta? Eme ma tubẹ be ta? E, wha wo oma. Ẹme rọ ta ta nọ mẹ ta ẹme nana nenẹ na, mẹ rẹ ta nenẹ re o tu rọ thọ wha ni wo. Me ru unu kpotọ be ta ẹme nana. Oma mẹ na o ga tere o, uja. Wha riẹ enẹ ẹme mẹ, mẹ rẹ ta kpobi. But let me be calm for the night. E get why. Oware kpobi ajuju, ẹme kpobi a re mi fu ajuju. Uzoẹme mẹ na kpobi họ, mai ahwo Isoko. Te enọ e rẹ wo igho, te enọ e rẹ wo, te enọ e rẹ kẹloma, te enọ e rẹ gbo tha abọ. Ma daoma, ma kpozi yọ ọvo. Ivẹ, ma bọ ẹwho mai, ma bọ Isoko mai, ma fi ẹnyaharo avọ okparekpehru fihọ ẹwho mai jegbe otọ Isoko mai. Re te ẹwho te Isoko mai, o lo, o rọ woma fihọ oma mai, jegbe erara nọ e si ẹwho mai. Wọhọ epanọ ma bi ru nọ ẹwho ọfa nọ ma rrọ, o bi ro woma. Ẹme oyoma mẹ ta ha, tọ rọ mẹ tẹ ta, wha jẹ rọ vrẹ omẹ. Ma rẹ te nẹ kpehọ ota, ma je te ruẹ ẹro ẹsiẹfa. Mẹ uvie ọmọtẹ rai o, Umukoro Rhoda Destiny, aka Ọflẹflẹ rọ Ọmọtẹ. Ẹnyaharo Isoko me dikihẹ kẹ, okparekpehru Isoko me dikihẹ kẹ, epanọ Isoko o rẹ rọ woma me dikihẹ kẹ. Ọghẹnẹ karo kẹ emu kẹ omai emọ Isoko kpobi o, eria kpobi nọ emọ Isoko e rrọ. Ọghẹnẹ Jihova si uri eware Isoko ho. Ewoma ma rẹ nya ku o, eyoma o te omai hi, re ma sae jọ tọ tọ tọ. Ewoma o te omai, re ma bọ ẹwho mai, re ma bọ Isoko, re ẹwho mai woma, re Isoko woma. E tẹ ta nọ, kọ isi ẹware, a nọ kporo. Isoko to the world.